Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e tau fakamooliaga ke lata mo e pepa tupe mo e fatifatiaga tupe ha Niue ke he tau 2012 mo e 2013, kua fakamooli ki ai he Fono Ekepule ke he faahi tapu kua mole. Mo e talia, ko e tau tupe fakamole ke lata mo e tau fakaholoaga ke he tau ke aua neke molea e 25 miliona 754 e afe tālā. Mai he tau matakau lagomatai fakatupe ke lata mo e tau fakaholoaga kehekehe, to nākai molea e 18 e miliona 298 e afe tālā. Ko e tau tupe fakamole he tau faahi gahua mo e fakatufono ke he tau 2012 ke he 2013, mai he tau faahi gahua nākai fakafua he tau koloa mo e tau vahega kehekehe, ko e 15 e miliona 192 e afe tālā. Ko e tau faahi gahua ne fakafua e tau koloa mo e tau vahega kehekehe, ko e 10 e miliona 87 e afe tālā, katoatoa ai ko e 25 e miliona 279 e tālā. Ko e tau faahi gahua ne kua kitia e fai hikiaga ke molea e 100 afe tālā, ko e ofisa he Palemia malikiti hake ke molea e 200 afe tālā. Ofisa pule gahua he fakatufono molea e 180 e afe tālā. Faahi malolō tino molea e 100 afe tālā, ka ko e faahi gahua kua lahi e malikiti hake ko e faahi gahua fakaako tama, kua molea e 400 afe tālā, kua malikiti hake ha lautolu a tau tupe fakamole. Ko e tau tupe fuafua mo e amaamanaki ke moua mai he tau veveheaga kehekehe, ko e 15 e miliona 332 e tālā. Mai he tau faahi gahua fakafua koloa mo e falu a tau veveheaga foki, ko e 10 e miliona 425 e tālā. Mo e fakakatoatoa, ko e 25 e miliona 757 e afe tālā, ke lata ia mo e tau 2012 ke he 2013. Ko e tau pepa tupe nei kua fakamooli he fakatufono ke he Fono Ekepule ke he faahi tapu kua mole. Ko e fifiliaga he fakafiliaga tokoluga ha Niue ke lata mo e taha tohi totoko he tama ko Lionel Tahega, ke he haana a fakahala kua moua mai tuai mo e kitia foki kua fai hikiaga kua liu kitekite ki ai e tau iki fakafili he Appeals Court. Ko e fakahala ne kua moua fakamua e Lionel Tahega ke nofo a ia ke he fale puipui ke he 2 e tau mo e 5 e mahina, mo e totogi foki e ia 3,344 e tālā, ke lata mo e tau mena ne kua vela ha kua lali a ia ke tugi ai e fale ha Asian Talafasi. Ka ko e magaaho nei, kua tuku hifo he tau iki fakafili e fakahala haana ke he 2 e tau mo e 1 e mahina, 4 e mahina ne kua uta kehe. Nākai fai hikiaga ke he tau tupe kua fati ke totogi ai e ia nei. Ko e faahi tapu kua mole ne fakahoko ai e taha fono he lilifu Palemia he motu mo e tau pule fonua i Paliati. Ko e falu a tau manako he fakatufono ke hiki ai e aoga he tau fānau ikiiki ki Paliati ke mukamuka e taha ni e tokaaga, ti pihia foki e tau manako ke lata mo e tau puipuiaga he tau fānau, mua atu ke he tau magahala afā mo e tau lekua tupu fakaofo. Falu a tau manatu he tau pule fonua ke he fonoaga kua manako ke fakatupe e tau vala kelekele ke he fakatufono, tuga fa mahani ki ai, ka kua fakakite falu manako he falu a tau mamatua kua manako ke fakatautui e tau vala kelekele ha lautolu mo e taha vala kelekele he fakatufono ke he taha matakavi foki. Nākai la fai fakaotiaga ia e tau fakatutalaaga nei, amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ko e taha pepa maveheaga ke he tau gahua he fakatufono Niue, mo e taha kautaha Niue i Niu Silani, kua amanaki ke fai fakamooliaga ke he faahi tapu nei. Ko e fakamooliaga nei, kua taute he kautaha Pacifica Integrated Health Limited, ne pule ki ai e matua fifine ko Delia Naepi mo e haana magafaoa, ke foaki lagomatai ke fakaako e tau tagata gahua ke he faahi malolō tino. Ko e aho nei foki ne hoko atu e matua fifine nei mo e fakakite haana tau gahua mo e tau manako ki a lautolu he faahi malolō tino. Pehē a ia nei ko e tau fakaholoaga kua manako a ia ki ai, ke moua e tau nosi mo e falu foki ke he faahi malolō tino e tau fakaakoaga mafiti, mo e maeke ke fakatatai ke he tau fakamooliaga Niu Silani, ke ati hake e tau momoui gahua mo e tau puhala gahua he tau tagata gahua he motu. Maeke a ia nei ke tamai e tau tagata ke fakaako i Niue, mo e maeke foki he tau tagata ke moua falu a tau fakaakoaga ke he haana kautaha i Niu Silani. Ko Mrs Delia Naepi ne hoko mai a ia ke he tau 2009, mo e tokologa e tau tagata pisinisi Niue i Niu Silani, ke kitia ko e heigoa e tau pisinisi he motu ke lagomatai ki ai, mo e manako ke fakatū he motu ke ati hake e kautū. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ko e taha afi lahi mai he taha palao he tagata ne kua tugitugi, ne tuahā e tau tagata kua tata ke he tau fale nonofo, po ke falu a fale foki neke fai lekua ke vela ai. Lahi e ahua he matakavi ke he loto uho he aoga he tau fanau ikiiki mo e fale gagao, ti tupetupe a lautolu kua nonofo ke he tau matakavi ia ha kua kitia lahi e ahua. Pete ia, pehē e faahi tamate afi, fai tagata ne kua matutaki atu ki a lautolu, ka kua o atu mo e sivi ti nākai tata, po ke amanaki ke fai lekua ke he tau fale ke he matakavi nei, ti nākai fina atu e tulaki tamate afi ki ai. Ko e taha mena foki he talahau e lautolu kua uka lahi e faahi gahua tamate afi, ha ko e taha ni e tulaki tamate afi he magaaho nei ke fakaaoga. Ka e pehē a lautolu, pete ni ko e taha e peleō tamate afi, ko e lagomatai agaia a lautolu, ka fai afi lahi kua liga haofia e tau tagata po ke tau fale. Pehē e hukui mai he fakatufono kua amaamanaki ke moua e taha peleō afi kua fakafoou ke lata mo e motu ke he tau magaaho i mua. Ko e tau feua kilikiki he tau fifine, kua fakaotioti ai ke lata mo e falu a matakau ke he okioki faahi tapu kua mole atu. Kua hohoko atu ai e tau matakau ha Tuapa mo Hiku Toi ke he malē i Mutalau, kamata e tau tā he matakau Tuapa, toko 24 e tagata pele, ka e nākai oti e matakau he tā, ka kua hoko e tulā, mo e moua e lautolu 225 e ola. Kua okioki fakakū mo e liu kamata e tau feua ia, mo e matakau ha Toi Hiku, toko 17 e tagata pele, mo e moua e lautolu 61 e ola. Ko e malē ki Lakepa, kua feoka e tau malolō ha Mutalau mo Liku, kitia ko e tatai ni e tau malolō he tau matakau ne ua, kua tā mua e matakau ha Mutalau, mo e toko 24 e tagata, ko e hafa ni e tulā ne toe ke oti e 3 e tulā, mo e kua moua ai e lautolu 176 e ola he katoa. Ko e matakau ha Liku, kua malolō a lautolu ke he kamataaga, mo e lali ke tutuli he ola, ka e nākai hokotia, ha kua moua e lautolu e ola katoatoa, 126 e ola. Kua amanaki ai foki ke fakakatoatoa foki falu a tau feua ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai, ka ko e tau fainolo ke lata ai mo e tau feua he tau fifine, to fakahoko ai ke he faahi tapu ka hau. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.